Tani: কিটো হৈছে ngolu হৈছে শিক্ষক সমাজ dé. ধৰ্মৰ ফালৰ পৰা হওক, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতে হওক। Sirangém appíngém kumpasudung. Ngo léko:da Abotani milí ao bí. Silokké anu video sopé silo nolum aipé mé:popénam agomko luipén émna mé:dung. Édé agomdé sémpé, so Sodiyatokké Dhuburi bopé Okhom mo:di: ara:so éddíko ngolukké Mising teacher du:ji, LP school dokké higher secondary dopé, édé appídé silo gíkumsuge:la longnyi légalopé Majuli Jengraimukh College lotta ara:lo bulu bottarunné kendriyo bhabe kébangko ba:dung émdak. So, édé kéba:dok amindém minníktak সদৌ মিচিং শিক্ষক সমাজ émna. So, ngolu first pé ebar tatkí:dung. So, édé সদৌ অসম মিচিং শিক্ষক homaj dok kendriyo Vice President আৰু বৰ্তমান ঢকুৱাখানা জিলা সদৌ মিচিং শিক্ষক homaj dok President, bulum silo ngo ríksuto. So, bulu silo sokké aikangkanpé lenna gídak appídé, so bulum agom apírko tatka je sé noluk সদৌ মিচিং শিক্ষক homajém কি উদ্দেশ্যত, kapila, sém goton ge:la nolu oko ainé agerko kapé gerboyen émna tatdodém bí aipé mé:popénam agomké lubito. Édé agomdé oko agoman kai ngolu ajjo:ko bulukkolok talík géla:je. Komtan. Ngok aminé Pankaj Pegu, oro ngo সদৌ মিচিং শিক্ষক homaj dok Vice President oro Dhakuakhana Jila Committee so ngo kai President pé dupak dung. Oro kéré ngoluk sé, বিশেষকৈ ngoluk sé, মানে ngoluk Mising homaj sé bek ngoluk komoisa dung. Odok doi ngoluk মানে okai চিন্তা চৰ্চা কৰিব পাৰি নেকি ngoluk sé, ngoluk Mising homaj sé na, মানে মিচিং শিক্ষক homaj sé ngoluk অন্যান্য এটা চিন্তা কৰিব পৰা যায় নেকি émna. Ngoluk 2020 son do bolo Nagaon bo মুষ্টিমেয় কেইজনমান ngoluk শিক্ষকে লগ লাগি ngoluk okainam sé homaj sém গঠন tangkai. আৰু ngolu চিন্তা কৰিলোঁ যে sé homaj sém ngolu এটা মুষ্টিমেয় কেইজনমানৰ মাজতে কেন্দ্ৰীভূত হৈ ৰাখিলে নহ'ব। গোটেই মানে সদৌ মিচিং মানে অকল Okhom so ma, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত éddíko Mising, éddíko মানে শিক্ষক সমাজ do:yi, master do:yi, appíng gut ge:la, যিহেতু ngolu Mising so:ng na আৰ্থিকভাৱে সচ্ছল né tani: কিটো হৈছে ngolu হৈছে শিক্ষক সমাজ dé. Éré béla ngolu কিছুমানে ngolu kapéi banai মানে ngolu appíng orihona kokki মিচিং সমাজ so:ng এটা প্ৰব্লেম, কিবা পৰিৱৰ্তন আনিব পৰা যায় নেকি? Ngolu sé ধৰ্মৰ ফালৰ পৰা হওক, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, ngolu জীৱন ধাৰণৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, ngolu কিবা পৰিৱৰ্তন আনিব পাৰোঁ যে নেকি? Ngolu এটা বোলো মানে এটা কি বুলি কয়, মেছেজ এটা আমি লৈ যাব পাৰোঁ নেকি? আৰু আৰ্থিকভাৱে দুৰ্বল ngoluk ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক ngolu কিবা এটা সহায় কৰিব পাৰোঁ নেকি? আৰু বিশেষকৈ বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত ngolu ধৰক সেই দুৰ্যোগ হ'ব পাৰে। বিশেষকৈ শিক্ষক সমাজৰ মাজত দুৰ্যোগ হ'ব পাৰে। এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক ngolu সহায় কৰিব পৰা যায় নেকি? এইবিলাক ngolu sé মানে শিক্ষক সমাজ গঠন এটা। Odok silok olokké ngolu জেংৰাইমুখ কলেজ do প্ৰথমবাৰৰ বাবে ngolu কেন্দ্ৰীয়ভাৱে আৰু আনুষ্ঠানিকভাৱে ngolu ফৰ্মেলি মানে ngolu silok olokké ngolu মানে অধিৱেশন dé আৰম্ভ হয়। আৰু so ngolu বিভিন্ন ধৰণৰ সিদ্ধান্ত ল'ব, সংবিধান গঠন, সংবিধানো ngolu প্ৰস্তুত কৰা হ'ব। আৰু কেনেধৰণে ngolu ভৱিষ্যত কাৰ্যক্ৰমণিকা হ'ব, এই ক্ষেত্ৰত ngolu ব্যৱস্থা। Ngoluk শিক্ষামন্ত্ৰী gíye ne? হয়, yampo ngoluk শিক্ষামন্ত্ৰী gíye, যিহেতু bulu কথা দিছে শিক্ষামন্ত্ৰী আৰু লগতে ngoluk মিচিং সমাজৰ যিমান গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল, মানে মিচিং সমাজৰ মুধাফুটা ব্যক্তি, যে একেবাৰে aya tani: kí ngolu gíye, yampo ngolu আলোচনা ainam-aimang ko আলোচনা iye. কেইদিনীয়া bídung? Ngolu দুদিনীয়া। অনুমান dé ngolu পালোঁ কিন্তু প্ৰায় ম'ৰ দেন মানে 5000 হ'ব। 5000, কিন্তু ngolu modong sí, bolo dibe. Yampo appídé gíkumsu? Appídé, প্ৰায় সংখ্যক আহিব। বহুত মানে আহিব। শদিয়াৰ পৰা ngolu ধুবুৰীলৈ, অৰুণাচলৰো আহিছে আৰু অন্যান্য মানে ষ্টেটত কৰ্মৰত ব্যক্তিসকল আহিব। Ngolu আশা কৰিছোঁ মানে প্ৰায় আহিব আৰু নিশ্চয় সফল হ'ব। সফল হ'ব মানে। Thank you.